Longri aphan pusi nang simi kitang, havar along pacherai aphan pu nang simi kitang. Det longri aphan pusi nang simi kitang, havar along pacherai aphan pu nang simi kitang. Takolo nang simi kimang, pichingraji chiparjan, longri helo ne pran lo pu nang kehang kasarla. Luti humri pekek pekang, luti ebeng anang mumang, mande thiling kevan. Longri aphan pusi nang simi kitang. Labangso kachesong bukti si akemang ma buke ha kecheng ani penat hat peklardak lo. Pini le thot amet than lo. Pini Karbi Anglong arat matha nangpo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke lake mane BJP apharman, Congress apharman, APHLC apharman pu aphan chot kali lake. Det isi apharman lo, itum kadokave apharman lo. Lasi pini Karbi Anglong arlo keche kebe konat mana aso aphai kechanpik. Bokajan homosti asonson bang 35000 vote kejok atum do, hala asong angbong pen Karbi pu chekrong atum ke 2000 vet, totang te pulo lake. Kevir ke lake Karbi Anglong si kevir lo. Lasi lake keche kebe aso, parok aso amen ingthan nangji pu laso akemang la chunvek nangji. La chunche purutang te lake virapetpo. Tak party do-an, tak asong do-an, tak virapet. Lasi laso akemang la eson ke ilitum party chipupe pin pen, nangli ajat party le kroi sita, lapen dhormo chipupe pin pen, keduk keplang itum chepthakpe pin pen, kadokave angri isi angdon isi, la parok aso amen ingthan nangji pu ke itum kadokave rongso rongbot, adon tin, abangphu tin, ahavar tin, alongri tin itum lake chedon sar chekroi sar nangji. La chundet pen komat nephan kasiksak doji ma, ave dei ke.